Tabu antean henati atnen Usneno. Ai malakit tamaika he tnen usinaan nane te kanal YouTube YKB, Gereja Kristen Indonesia. At onen. Ama Usneno, am topu hai nimam, am topu hai haem. Henati hai mituin lalan le hom lomi mani. Amin. Nuan neno i in kanan Tamaika Tabala anbi Usif Yesus. Kolose 2 bata 6 talantea bata 17. Him simo milali Neno Anan Yesus hit Usi. Es nane te hi monit mibala anbi In. Kolose 2 bata 6. Bae manekat alaki. Leka tuaf nua nafek hen moni namnono on bife ma atoni, sin of an mantaen anbi ume kle. Sin of an panat he kaisa antek kansan lasi mantaen nane. Kalo nua sin antek kansan han mantaen, ama saksi ai ame pukle lof nabokan sin. Mafefa ne Paulus namnau ba toslani abit Kolose. Henati sin namep anbi monit amneot anbi Usif Yesus. Nek palsait kaisa antu anbi tabu le an litub kit. Hit mes at panat hit nek palsait he anbo ma nanae. Ma okete napoitan fuan. Monit feu anbi Usif Yesus anfani on taka mese kalo nako tabu nane hit tasaitan monit ahunut le nahil nok sanat, monit ahunut le an panak lau heta pahpinan. Masuba nalalien anbi Usif Yesus in maten. Ma on le Usif Yesus an fenan fan nako opu maten, nane anfani taka nak In fe kit monit feu. Tasaitan monit amna ma atsimo monit feu. Teki leta on le sobalu mna hit baken ma hit pake sobalu feu. Hit nikan sobalu mna ma hit tamlil tok hit sobalu feu. Hit mes he tamep atbi monit feu le an fe kit. Hit panat henati beut pahpinan nek naleun nani. Monit feu nane of namas ma naklima. Kalo hit tanao batani natuin Usif Yesus lomin. Hit baikoti monit amna, ma hit taen tatuin monit feu le anbi hit matak. Amin. Kaisam nikan em like, subscribe ma mbate nuan i neu hi aun bian sin. At onen. Ama Usneno, ama abit neno tunan, alana nete mi pusmana kino. Hai mui beif matane he mon mibala anbi Usif Yesus hai asoi sanat In kanan. Amin.